Manga taung masala ta. Jaong dise koe, ata teka kan leso. Jaong dise koe kat iya, media nana ata pake tandik mole. Bisa nga, bisa sana kan. Jaong dise kebor lebe, lewing lema. Cuma kebor, cuma lebe kebor lebe. Memang kebor, lewing lompo, lewing laju. Ome lewing laju, lewing tanggung ngai te latang ata do, teneng ata pisa tau. Tapi lewing lompo, lompo pisa tau. Kebor lebe untuk tandik. Ngali sanrek ya, tadang da. Dor pae. Apa kat iya, cuma ngancil apa ne ngga. Ome belajar bahasa.